Again, it's a rich thing. Tayo na ito sa, ano, isa, pagbigay, tara. Malaki yun, oh. Ano na naman? Basta, pagbigay na ako. Bagya-bagya ka. Bagya-bagya ka. Oto, nakakit mo ken. Kini-kini ko sa. Nari na. Yaku utang ini, baka sabi ko yun. Dikit ko. Dikit ko. Low kaya pa. Karimla. Karimla. Gilid, karimla. Karimla. Karimla, tara, tara. Muli ta na mu. Tuloy tayo, sige. E na mu lalawan. Karimla, malapit na kayo. Ayun na pa. Ay, papasuin. Papasuin. Muli ta na mu. Tara, muli ta na mu. Tara. Muli ta na mu. Papala, papala. Tara, muli ta na. Ali, muli, yaw, muli na ako na. Sige, pala. Ay! Migay, migay, migay. Naman na nila kayo, Archel, o, multuhan na kayo. Kulto ko, tao kayo. Kaya ko tumakot. Ba, ilugi kayo. Alak sa tuloy eh. Matutulta, no? Bro, bro, matutulta, no? Oh, daming dayo. Si Dudut Tata Bibi. Dudut Tata. Oh, ito. Amo! Amo! Gabit na yan, yan. Gabit to. Tara na, mga pako. Kita na mo, mura mo na. Dre, dre, dre. Kita na sa pipi na, dre. Tara, mako ta na. Tara, tara, tara. Nani to? Meron lang. Meron lang, meron lang. Balik ya. Nawala yung balik ya. Balik ya. Tara, mako ta na. Tara, tara. Amu, balu ne, ing gawan tamu ba, batalang akit reto. Nanu? Tagulut tamu. Kasi sinabi na nga pu ita e, tagulut ka, ikit mu, no? Tara, sige na tayo. Kanang gawa. Ay, tuki kami, tuki kami, ikang gawa. O, tara. Tara. Nakular tang abi o keni. Yang ganyan ang dila, gawa keni. Masikang kulub e. Tutu yapin. Ikit ke i metung karela. Nung tayo po. Ay, be. Okay. Kulto ko, tao kayo mu. Talaga na nga di ako. Wala yan. Wala. Muli na akong matutut. Oto. Ay po. Kapitangan ni bengi. Tsaka pagkintana. Mano ko na yung sabihan nyo? Ano? Manakit ko. Manakit ka? Manakit. Hindi pa mo. Hindi pa mo. Ah? Hindi mo na retang kanto ni tatang. Malboro ko. Wala may tatang dito. Dahil pumana ku, iya pumana ku, manulu ya. Ano ba yan? Kagawa mi rin kasi tamo kanyan. Opo, karin ko po ikit. Ano mo gagawan tana? Kuna na kaning kulto. Kulto la reta na. Ano? Nang gawa mo kanyan? Hindi na ako po sana. Apa labas ko muli ako? Sige, muli na ka. Sige po, Nay. Thank you po. Bye-bye. Wala, yan may wala. Kultu ya naman tayo ko nandin. Muli na ako. Isa pa. Isa pa. Dana, talagang patundo. Keta yung kunabe ini. May dana. Laung ku na la mu keta, masula pa retang taksapun na reta. Bata, balda na pamanggawan ta na aku. Laung ku pa kene. Ay, kita na, tsula pa keta re tropa ku. Talang ko pa. Ba, tsoko pala ken tropa. O, tsoko na ken e. E, aku menakit ken. Aku menakit. Hoy, ikaw ngikit ken e? King, nanu ngikit mu? Libu. Libu? Opat libu. Ali libu. Nanu pe sasabian mu? Nanu wari sasabian na nini? Ay, wala kalupa yu la reta giki ku ya. Anu? Ha? Ay, itang apu nang apu ku. Itang panela giki ku. Akin keta. Ito, ito ang binuku ka keto. Binuku ku keto. Patagla, nagkamali ka mu, dal ku kalupa. Ay, ikay to. E ku. E ku malaram. Pota ya pu ito. Ali apu mu, apu mu, apu na, apu mu. Ali apu ku, apu ke. O, apu ke. Basta lalaki, abutu. Abutu me? Abutu, ali apu ke, lalaki, abutu. Ngikit ku, yabutu. Yabutu? Nang gawa mu na pun. Ay, nabay ke, nabay. Buwan, nabay. Nabay. Utan, ita na. O, lalabas kami ken, alo kami. O. Balbor ta barkada ku. O. Menakit ku. O. Utan, ita na, laung mu lang yan, malagna la. A, malagna la. Ikayu ata reta. Aliwa, ikami kari. Wala mu na. Kami, o. O, tatapik ya, o. Tutu yan, tutu, tutu. O, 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 tutu. O, wa, tutu. Nanung inuman yu kanyan? Ay, de, o. Cocomelon ika na, ika na. Ikaw, Golden Boy. Cocomelon. Isa ka? Nyaman na yan? O, nyaman yan e. Golden Boy requested by Kuya Will. Kaya po. Bri me. Manyaman yan. Lalasa ya mu naman Clorox. Baka sila mu, 1.5 ba yun? Ano, pare? Yak mu na isipan. E, naman masakit na, pare. Malagad kang masasambut. Ano naman, pare? Bure mu na itang libu. Isipan mu na itang pena ku muli kaya, may libu. Yung ano man isipan ku. Mati mu isipan. Isipan ku, nandi pa mapatala, aliwan ku. Tama, ot kelingwan mu yan. Pamanakla mu yan, kelingwan mu. Tantao nga ini. Siyempre. Ba, atya pa pala kayu ni Jinggoy. Ni Jinggoy. Taling kayu itang bata ku keta e. Ha? Ati ka bata? Ba, siyempre. Ba, iti kay Buriyoy kayu nang ating bata. Ba, kita bata? Uy, tika bata. Bata. Uy, bata. Dito, bata. Ha? Luway tam. Ay, mauna ka mu ini. Ibara. Ibara. Tanay dupo, atyu na naman. Papa, bala tu. Tanay dupo, pero isu ka talaga. Yan, pero beti niya ku na, me pa. Ayun. O. Tanay dupo. Uli na ran. Uli na, uli na. Mata ko pera. Uli na, mata ko pera. Ano ba yung sabi tiyo? Ay, o, pakalupe. Dami ayan. Mata, sige. Mata ko talaga pera. Muli. Sali, sali gumala pa. Tama, iman ko. Uli mo na, uli mo na. Ano ito, sir? Oy, ako. Wala mitang kilas ko dito. Sorry, sorry, sorry. Wala mitang kilas ko, dali. Ano, magtambay ta niyan ken? Oo, ako na nga ba dyan sila nito e. Diyan na, no? Mamagpautal iri. Inutos yung upan, e. O, tambay ta ken. May sambu yata, pare, may sambu yata ken kaiba ra. Uy, dana. Tropa. May delay siya ta. Sabi ko na yung tayo ko na, be. Kalupa yung talaga. O, tanu mo ita, mati ang lupa, yapaya. Damo tropa, bola kaya to. Seryoso naman, magseryoso yun, ikaw naman. Seryoso naman, a. Oy, makain yan. Barkada ku neta, lang kami, kaya nalo kami. O. Kilala ye kaya. Hindi na kasi ta. Ano lagi? Basta, kilala yu rin dito. Ay, kay. Ikai. Ikai. Uy, ikai. Ikai. Ini ikai, melag na ikai. Ali, nanung kai, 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 nanung kai, kai. Kakain ni ikai. Nasi lagi ta i. Ita na. Binoy yata, Binoy, ita metung, i Binoy. Ita metung. I Thunderbolt da pu ikai. Ino? Plastic Man. I Plastic Man. John Lloyd. John Lloyd Cruz. O, John Lloyd da pu i Thunderbolt. O, Thunderbolt. Mari na yan. O, nanu? Dadalan kayu keni. Kami ata dinala kanita. Ato na ita. Akakit din panganak keni, apu, itang kamatang madugul mata, itang. Na. Uy, da. O, lupa me talaga. Kalupa yun, o. Baut dua ya. Baka uli mo, itala, di itsura, ganyan pa ya. Ay, tana, kapun di ginaloy to. Kanita na. Ginaloy, e? O. Yamik pagkaulo ko rin, e. Matambay keni, e. Yan, matambay keni, o. Matambay keni, o. Apu, anya metutud kami keto. Karla nila nga rangabe ko, e. Metutud kami keto. Taligtamag lagi, lagi to. O, mas kinori mu tayo ito, e. Ikai. Kultu la reta, kultu. Masikan ya fighting spirit ikai, Naruto. Munampin, alalu keni. Ikaw Naruto ka, no? Munampin, alalu keni. Lagi. Boto kayu. Lasira buntuk, lalaw me yan. Kapin lalaw kelo me, o. Kawangis kaya kapangunakan ku. Mangis ne. Ali ne, matilus arung yan. Ay, tangay dati, may itsura keni, kapal na. Ay, wa. 20, o, tingnan, 20, o. Layang arung. Pota kanyan, pota kanyan, may tayo kayang. Kalo sugat sana. 20 na, pero. Yaman sigla. Sino? May abawi ku ping kurete. Ay, parat, paratang neman. Sana me, 10 na naman sabong bapa. Ika pambiti ken. Wala talaga marining kamag-anak mu na ini, e. Ika kamag-anak yan. Ano, e? Pung na, pung ba. O, sige na, muli na ka. Manyag ka pa, anyara me pa. Manyag, anyara me pa man. Masaya lubyo. Poto, tirana ka yan. Mona ken, mona ken. Pambiti, kaune mu yan. Mona ken. Mona ken. Kaune mu yan, kaune mu. Mona ken. Kulang ini. Mona ken. Pero, nanung peri bapa mu. Ito pera na. Ini po. Balik me, balik me. Broken ya, broken. Broken ya. May libu yan natin, Joby. 1,007 million. Isa lang na, pare. Pare, ay, may didid di man libu. Magkabrata naman. Mga lakta na, tugi ka kami. Tugi ka kami. Sabi sa, inami ka libu kami, beto ka kaldo ito. May balo yung ginawa rin. Ang gawang. Yung aking libu yun. Ay, ako pala. Yapin nga, yapin nga, yapin nga. Kaya pala, may karbayo keni. Ay, karbayo ba? Dapat. Nakuta ka na yan, kaya pala. Amo, pagsabitan pa ita, pagsabitan pa itang ikit mu niyang nabengi keni, o. Nabengi na, yung nabengi, tapos sinabi mo nga na, may nakikita mo to. O, may nakikita mo to. May nakit ku pin. Ba't makanya ka mag-Kapampangan, pare? Ha, pare? Yawa! Makanya ka mag-Kapampangan? Bro, kanya siya. Umbisa ako talaga maniwala. Sibukan tayo tagyawa mi nabengi. O, muli ku pa, ne. O, ba't ka muli? Ali, balik na aku mu. Bakit? Di mu gawin. Ang gawin mo? Takla. Takla ka? O, na nga pa, e. Saglit mu. Ulit ka mo? Kaya pala nakabuluk nandin. Ay, tama na. Sibukan taya, sibukan taya. Ay, keni ku pa. Panayan da na ka mu. O, pala, o. Di aku nandin, e. Lawag kaya pa. Buta akin, e. Ha? Buta akin. Ay, keni ku mu. Kaya na ka mu, sige, bala ka ken. Tropa, keni, keni, keni. O, kung di sa maniwala, sige, na may tagyawa ko nabengi. Sige naman, ke. Ano rin gawa mo? Makanyan, no? Anong gawa mo? Makanyan. Makanyan? Ay, atsu keni, atsu keni. Ikaw, ikaw, lawan me. Lawan me. Sige. Atsu ya. Ala man, e. Ala man? Ala man. Sira ata. Kaya king pangini. Dana, e, na aku naman yata mana, mas bisa si mas sumpung tarday ku, e. A, makanita. Isok, ali, lola ya si tarday ku, ya. Akakit namu, yapu na nga pu ku, e. Ay, abutu na nga pu ku. Nagkakita ku. Isok, ali, lola ya si tarday ku, ya. Akakit namu, yapu na nga pu ku, e. Ay, abutu na nga pu ku. Nagkakita ku. A, bu na. Itang sasabian mung kit na nga, e. Anak puta, tera dia, metung ya nga kait na. Nino? Internet ko. Loyal ya, loyal ya kasi. Loyal ya. Loyal ya. O, loyal ya. A, bata me dati, yapu ne, abutu ne. Ay, kaya bata. Close kami, close kami. May papel pa kami. Kaya pala. Ay, pamuladas na akong babae. Siyempre, dalaki kitang malagang babae. Ikaw makanyan. Ini na, may kabiasa ka. Di mo? Ha? Siyempre, kaya na. Ikaw makanyan na. Amo. Ano, tanyakan ka? Ano? Di mo man na may pamisan. Ano misan? Ay, ini. Oy, apa sumubo? Sumubo? Oo. Sige, sige. Malbi ka na. O, sige. Ako na, may wala yapit. Ha? Wala naman eh. Totoo ito sinabi mo na. Tara na, muna natin. Tara. Tara na. Muli na kanyan? Ha? Muli na ka? Pwede, kita pung misut, kita pung, kita. Ah, tambay ta pa? Oo, tambay ta. Panay tayo kayo eh. Oo, panay tayo. Tinakla ya, di ba? Oo, tara. Ay! Ano? Balo linggawan. Ano? Para sumumpung ka ng taray. Ano? Ay, taga, yaw, gagaro yata. Ah, pasumpung ka na. Mura na magpasok ang bala na eh. Mara na magpasumpung ka ng taray ka. Sa ano, anyanan na. Yan. Kapusan mo ko. Ay. Punta na pagkapusan, sira ko. Ano naman eh? Sira ko. Yan. Naman sira buntuk. Sira buntuk bola. Loyal ka mu pigkakapu ku e. Kita mo? Ba't? Ikit me? Ay, ano ka, iki o. Ali man, joke mu. Malagad yang magpapakita. Ay, ika naman. Kalupa ke, kalupa. Pogi ku e. Pogi ku! Pogi ka! Ay. Ano? Tara, sibuk na tayo po. Tara, tara. Balo ko, at ko na yan eh. Sige, tara. Tara. Amo. Ano? Naramdaman ko na eh. Naramdaman mo? Tunay ka ni. Ha? Marimla na ku. Sige na. Sige na ka na. Marimla? Sige na ako na. Sige. Marimla. Awa ita, wa. Awa ita. Naka-block ya pa rin. Ah, magpapakita eh. Mimi ku pa. Oh, amo. Ano? Di ka sumubok na, me. Amo, mimi ku pa. Mimi ku pa. Sige. Ano yun na kaya? Yari na, yari na. Ano? Ano? O, subok na muna eh. Dikit, me? Wa, promise ko man. Sige, ano yung itsura na? Lupa yang kulto ya talaga. Ay, kalupa ne siguro ka nga po nito. Itan na din. Itan tinakla. Wa, malay pa na eh. Sige, okay na. Dapat ya, ala, ini basta ka pa na, wa. Wa, sige. O, atsu ya ne. Atsu yo. Layo. Nakakatapon to. Ano, be? Layo eh. Mani. Ay, tala, tutukupin, ikikianan din. Wala, wala na. Tanam din, o. Wala, metanggal na, no? Tara, tambay tanam. Tambay tanam. Ay, tara. Atsu ne pala, pare ku. O, pare. Ay, ta. Tama si yata, Buldit. Panang tamane, o. Tara, pagkatanim mo. Putan tanim mo. Tara, tara. Maglibre ya pa dyan. Maglibre ya? 20 ya pera. 20 ya pera. 20 ya pera, be. Ay, asik ya yata, Buldit? O, sige, tama. O, di dami, eh, mapalatok pa, eh. Ay, dami. Ganun dalang bulti yan. Bubulubog ka pa tayo. Pare, sibukan mi tang nandin. Mumula sibukan, eh. Kiniyan, eh. Diki, me? O. Kadwa e kayu manikit. Yawa ke. Ya, buto mu talaga. Ya, buto mu. Yabuto? Yabuto na? Pamo niyan. Yabuto. Si Sesaya na ka pa rin ang kuanan. Ay, e magsilbi ito. Kanya mo mag-yes, sira ka tabon to. Papaten mu na aku. Hindi naman kayo man. Pero buri da na talaga papate. Ka naman, pare. Laki nga pala na ni pare. Bakit? E kaya manikit. Bege por, bege por po. Kaya manikit. Ate, pangabi ya. Loyal talaga ini, loyal ku, loyal. Yung abi, no? Loyal ku. Pangapu ku. Maamo puti yo, ano siya mo? Ano ka? Ay, tama mo, Leia. Ayo, alaman, alaman. Alaman. Malaram. Ika naman, ika din ko eh, no? Kalaram. Ay, daram mata na rin. Naman tutulang makanyan. Ay, tutula ya pu siya. Yo, balik mo. Yo, ay, kumuha si Pera. Ano, Pera? Pera. Lupa ya si Pera yung barkada mo nito. Pare ke, ke barkada. Pare ku ne. Kasi itang anak na. Yan na, pare. Ano, Pera? Pera yan, pare. Pera, o, Pera. Ay, atin yang lupa. Atin ya lupa, pare. Yung lupa. Yung lupa, pare. Ing kalupa na. Ay, King Kong! King Kong! King Kong, pare, kalupa ne King Kong, pare. King Kong. Yan, yan. Kita tinulak pa mo. Ah, luya, lupa. Ay, barak na, buko. Pare, barak. Barak. Pare, atlu ya lupa. Ba't atlu ya lupa? Yan naman libu yan e. Isa, adua, atlu. Awo, libu ya, libu ya. Yapin na tayo pena kami e. Adua, 20 ayon. 20 ayon. Awo. Ini atlu pa, ini atlu. E ka magtaka. Atlu ya buntuk ko lang katawan. Awa ne. Masa tigtagawan na, no? Ano? Matudtud ta na, tara. Matudtud ta na, ma. Ba't e ako pa sa matudtud, oras na? Tara, muli ta na. Pare, tara na. Ay mo na sa dadamdaman ta. Pinak na ka pala. Sira na rin. Tara na. Tara, tara na. Tara. Masaya lub di pare, e. Pare, ako na didibdiban ita. Okay na, pare. Tara na, tara na. Bumangay ta na, mangalakad ta na. Tara na. Amo. Pare, nakangamu ni Malka. Ilabas na yan, ilabas na yan. Ilabas. Dali, okay na, pare. Tara, muli ta. Muli ta na nga. Muli ta na. Doon niya pala itang pare mo, limbog yun. Balo pa siya talaga atin yung pa siya masasambo ya. Matay ta, agad yan mumuli. Marta, tawag ita. Mayari na niyan kitang asawa na nito. Makanya, makanya niyan. Di na ako nilibo, di na ako nilibo tao. Tapos makanya niyan. Tara na, ta pa muli. Pero kaluguran ke, pare. Ta pa muli. Ba, may pare ku ita. Ay, wala, yapin. Ano tayo? Yapin ang tagi ka, kuya. Ay, pare ko yan, bugok. Pare na kami. O, sige, ika mamutli. Ika mamutli. Ampo ya, mama. Dito, ano? Mamilater. Okay mo. Malubayan, yo. Malubayan e. Pare ku ini e. E ako magdalawang isip. Yan, itang iki ko. Eh? Multo yan. Ano na, o? Komedyante yata ini. Komedyante yata ini. Di na ko na malibaba bukas kay dama, tatakutan ya. Bura ko na e. Tatakutan ya, ika nama, ika nama. Ay, kasama, matapang ku. Ay, sige na, pe, niya ako na, pe. O, sige. Bukla me. Ano? Ba, face mask ne pare ko niya. At saka na ako. Pero ko me. Ala yang pabili ning anak puta na yan. Mapin. Tara, di, di, po, o. Di, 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 po. Yan na. It's a prank. Akala n'yo multo. Ako lang 'to.